Azul inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru, ay d aɣ-d-ntun ɣer temsirt n tlalit, tasugert tis 5, tis 6, adlis inu n tmaziɣt. Ɣilad rad nmatti s yan useqsi yaḍnin: ad ẓreɣ, sawleɣ. Ẓrat tiwlafin ad. Ad ẓreɣ tiwlafin ad. Tilifun, ayyuz. Amsut, ayyuz. D wiyaḍ, ayyuz nnun. Mad nettini mayad? Amsut, tilifun n ufus, tamsulaft, mad as nettini? Ayyuz nnem, tatiknulujit. Tatiknulujit. Ad nsker yan ulaɣmu f mayad, ad nẓer, ad zdiɣ ku tawlaft d isem-nnes. Dari tiguriwin: tamsulaft, tilifun n ufus, amsut. Tawlaft, tawlaft, tawlaft. Yallah, ẓrat ku taguri tezdim tawlaft-nnes. Taguri tamezwarut. Swingmat. Tamsulaft. Manza tamsulaft? Ɣ tewlafin ad, manza tamsulaft? Swingmat. Kemmi? Ayyuz nnem. Tamsulaft. Ayyuz. Taguri tis snat. Tilifun n ufus. Tilifun n ufus. Ayyuz nnun. Tilifun n ufus. Ayyuz nnun. Taguri tameggarut. Amsut. Ayyuz. Amsut. Amsut. Ad nmatti s tguriwin yaḍnin. Tasfift. Win tirra. Tilifizyun. Tawlaft. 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 Swingmat, ku taguri ad as nezdi tawlaft-nnes. Ad nsenti. Taguri tamezwarut. Tasfift. Manza tasfift? Ayyuz. Tasfift. Ar gis nsflad i umarg. Ayyuz nnun. Win tirra? Ayyuz. Win tirra. Netta as a nttara ɣ umsut nneɣ. Ayyuz. Tilifizyun. Nettat ayad n tilifizyun. Ayyuz. Ɣilad rad daɣ nmatti s ad ẓreɣ, sawleɣ. Ẓrat tawlaft ad, tinim ma deg-s tẓerram. Ayyuz. Inelmaden ar tturaren, ar tturaren. Ayyuz. Mit yaḍnin? Tawjja n uḍar. Ayyuz nnek, tawjja n uḍar. Ayyuz. Mit yaḍnin? Inelmaden ar skaren tunnunt. Ayyuz. Tunnunt. Ar nẓerra ɣ tewlaft ad tunnunt. Anawn n tunnunt. Ad nmatti ad nẓer alaɣmu yad, ad zdiɣ ku tawlaft d isem-nnes. Ad nẓer tiguriwin: tawjja n uḍar, tacamma n ufus, tawjja n tezgawt. Tiwlafin, tawlaft, tawlaft. Swingmat, inelmaden inu iɛzzan. Ma tga tguri tamezwarut? Tawjja n uḍar. Manza tawlaft n tawjja n uḍar? Ayyuz nnek, tawjja n uḍar. Ay inelmaden ar tturaren tawjja n uḍar. Ayyuz. Taguri tis snat, tacamma n ufus. Ayyuz, tacamma n ufus niɣ tawjja n ufus. Ayyuz nnun. Tɣama tmeggarut, tawjja n tezgawt. Ayyuz. Ad nmatti s tewlafin yaḍnin. Tacamma n tratsa, tazzla, acucef. Tawlaft, tawlaft, tawlaft. Swingmat, ad nsenti s tguri tamezwarut. Tacamma n tratsa. Manza tacamma n tratsa? Ayyuz, tacamma n tratsa niɣ tawjja n tratsa. Ayyuz nnun. Taguri tis snat, tazzla. Ayyuz, tazzla. Yan unelmad ar ittazzal. Tazzla. Ayyuz. Taguri tameggarut. Acucef, ar iskar acucef, ar itteccef. Ayyuz. Tanemmirt nnun, timrarutin nnun gant akk timeddadin. Tanemmirt nnun, ar tikkelt yaḍnin, ɣ tmsirt yaḍnin.